Onda ki kumrija čhela mesto, ja idem ni Kostolca. Ajmo. Ajde, kumri, so mange. Ajmo. Ajmo! Ake o bubnjari uštino ko pre romane. Ajde ušti, Saško. Ajde! Hej! Hej! Ušti be! Elmir, ajde Elmir, ajde, ajde, digne ja. Ajmo! Jaša, jaša! Hej! Jaša e familijake. Jaša e gazdase, me gazdaricake. Ajde, phenela samo, e phenjače. Sa na nekate Zlatko. Arak mamo prav. Bači mari. A, pozdrav, Žipi Švedska. Jaša, jaša, samo za Kostolac. 9, 10. Ajmo! Hej! O gazda. Hej! Samo e familijake. E kumrijače. Ajmo! Jaša, Sašo! Bravo, Zlatko! Hej! Idemo! Jaša, tetko. Opa. Ake. Samo be baze kake. E be baze. Kotaro, o nepo. Ajde, po. I familija. Hvala puno. Bravo. I Nasiba čhelela me kakosi sa Šipeci, andi Zemun. Ajde, mi bibe Nasibe kajan. Zemunski klan, idemo. Blok 70, Teža